دوست گوں من چیوں کہ چکرے دیانے، وامدارا کہ تنگ کتا، حالے گرانے۔ السلام علیکم۔ وعلیکم سلام جمشید، بیا، بیا، بنند۔ سیٹھ تو حال ئے، مرچی تو گار ئے، تو پریشان پریشان ئے۔ جمشید جستا مکن یار۔ مرچی منا ٹھیکیدارا فون کتگا، لوگ ایشاں منی کپیاں، ہمینچو تنگ کرتگ، منی مشکاں وارتگ۔ نوکیں ٹھیکیدارا بستگاں۔ اے سجیں دکان والاآں، سجیں سریا والاآں، سیمنٹ والاآں، مرچی منی نہ، ٹھیکیدار میاریتے شر نہ اِنت۔ ٹھیکیدار پانے کو مردم پیدا کن، دیما تو بینی۔ ما وہ پریشان آں، بیتا ہاور ملکا تو زانے، او۔ اے سیلابا منی زمین نہ کہ کھا، منی زمین نہ کھا، کورا برتگنگو۔ نی ہمیں کیا پریشان، مرچی ٹھیکیدار میں آیا۔ او سے چار روچ اِنت وتی چکاں گندگا نہ آں، منی نی چکاں کورا نہ برتگاں، شر نہ اِنت۔ منی سجیں چیز ہوتا تے، منی وہ تو چمپل بچتگاں کہ منی گورا بیتگا۔ بکا ہچی نیستے اورا۔ اورا، اورا برداشت کتا۔ دوستا متا ہورا منا بلاہیں نقصان داتا، ارے بلاہیں نے مارتا۔ جی، او۔ اور سے روچے منی چک بھی نیستاں نا، جانے من گیا نا کورا۔ بلکہ چک ہم گلی ملی کے ہمسائے کے لوگ اس میں بچتگاں بلے۔ بلے ہورا من چہ بلاہیں دستے جتا، او مرچی ٹھیکیدارانی پیمنٹ روچے، منا کس طرح قرضدار ہوں مانے، اے منی سائیکل پر بچتا، ہم کے مبراؤں شر نہ اِنت۔ اوکے بھائی، اوکے۔ رشتہ دار نے ٹھیکیدار پاؤ کچھ پیدا کروں، منی وامدار گونے، اے بیان گونے بیٹا پا بلے دگرا بچنا تو۔ دگرا۔ تو سے روچے گار بیتگے، کجا بیتگے؟ مطلب چارگا اوں دم بستا۔ ابو پاگل کر بیتی، مارا اور جن کی رکھتے تھی، لاڈ پہ جنے، اور چیئے کورا بُرت۔ لاپیں کورا بُرت؟ ہاؤ۔ پتا ہوں، چلی تا منی درو ہورا بُرت تو ہمسائے، نوسائے، لوگ سرے شما بچتے۔ گل ما بچا۔ شما شدیے کو۔ کم باتاں کس طرح قرضدار ئے، مانے چار مٹ کے لگتے پنڈ بھی کرتے دائی دوستا بھی تو، بلکہ ہمشہ شمار بھیجی ہیں۔ اب ہم گلاب جل سکتے تھے۔ اے صحیح اِنت۔ برا نہیں، مردمی کرنے کے برا تک مبن، برا لائٹ کرنے۔ شکرے ادا چک بچتگ۔ ہمینچو بھی گنجے۔ جانی ہم مکان کو اور بہت تک، چک چارے بچتگ۔ تو سجین ءَ ہمسائے گون اَنت۔ اے درو منی چک ءُ چیزے کورا نہ برتا، پنچ سیر کتا بیتا، یک جنینے ہورا برتا۔ چار جنے پٹک بوتی، بلے کجا آیا؟ ترا ہورا، ہورا برباد کتا۔ اور جو سامتا ہیں، وام ٹھیکیدار من گلا پونا ہیں، ٹھیکیدار نی میتے شر، میں میچس میچ دنتی۔ او۔ من گلا ٹھیکیدار میں شر نہ اِنت، منا ٹپا گروتی دگرا جی۔ ٹپا دگرا، اس تے ٹپا گلا۔ سیٹھ دوست، تو لوٹی مردم لوٹی۔ تو مردم لوٹی آتے ہو نا؟ ہاں۔ ما زانا بھی ٹھیکیدار مردم۔ تو چون کن؟ تو مردم بگو سیٹھ ہوتا پسیلا ہے، ما ادا نہ آں۔ تو برو انچے بگو۔ سیٹھ تو چون کو؟ چون کو نا مردم آ گیا، من گیا منا روک ٹپک لوٹی۔ ترا ادا پس پجنے آئی۔ تو سیٹھ، ما سیٹھ پجنے، ما ڈاکٹر چکرے نشتے تو۔ ہاں۔ مردم ٹپا ہو۔ سیٹھ ممیرو اے مردم منا بگرا۔ آ بچے، حالا بدے، سیٹھ اندے آ۔ سیٹھ ءَ گوشتا مارا پسند آئگا نہ اِنت۔ بچکا، برو کشتی بیارتی۔ سیٹھ کر بیٹی کرن پسند پارنی۔ او جا برو مارے رنگ کے پٹے کارے مرچی۔ ٹھیکیدار، سیٹھ ادا نہ اِنت۔ ادا ہم نہ اِنت، سیٹھ بھی یک کمرہ بچتا، ایشی ءَ بری چاریں۔ سلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ سیٹھ، کیا حال ہے؟ ڈاکٹر صاحب، کیسے؟ ہاں سیٹھ، کجا ٹپتگے؟ ما نہ ٹپتگے، لوگ کچھ نہیں گیا، پتا مجھے نہیں، مجھے کیا ٹپتگا۔ سیٹھ، تئی بہانہ نہ پٹا، ایک کا دروگ، مرچی منی پیمنٹ بکاں۔ مرچی پیمنٹ ہمارا، ہماری اکاؤنٹ میں ڈاؤن بیتا، اے ڈاؤن بیتا سیلاب کیس کا، اے کیس جا تو بیتا اور ہورا برتا۔ ہم تو شما 10 سال موقع بھی دیتا، نہ کہ بینک پدا دیم بنی، سروے، قلم اکاؤنٹ پدا چار ایم پی دیما، نی شو پیسہ پیسہ، انی میں کلدارے کون دے۔ آ سال نہ، ترا 10 روچ نہ دیاں، مزدور مارا فورس دیشی، اب منی پیمنٹ کیا بکاں؟ پیمنٹ نہ، مرچی نی، مرچی بکنا جی۔ بچکا کسی میں پٹتی؟ کسے ہوتے بلوچے ہوتے بے عزت میں ہو رہا۔ واجہ بٹوا تے۔ اے بٹوا تمہارے سونار کا مبارک تھا، کم بات تھا۔ سائیکل چابیاں۔ برو بچہ، چابی دے، سائیکل برتے۔ ہم سائیکل ہم بر یار، اے وہ موت بے پتی بابا۔ مطلب چپتا روچے گشتا، تاوشے 10 سال، من ترا 10 روچ نہ دیاں۔ شما وتی او وزدار ئے، ما اے موٹرا زیرے رئے۔ اوپو، اشانی موٹر سائیکل کو ہم بٹواں برتے، ہمیں سناسکا، اشان دیچنے، نی ما چی بکناں، خودکشی بچتا، دگر راہ نے۔ بارے من سائیڈ میں کسانے تھی کو ہم، تو مجھے تو میں بابا رسوا، بلاہیں سیکھے، میں بیٹے ہستے،